Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Вылӥ дышетсконниосысь приёмной кампанилэн берпуметӥ тулкымез ортчиз. Табере вузъёслэн сайтъёсысьтызы нырысетӥ курсэ кутэмъёслэн списокъёсын тодматскыны луоз. Афганистан, Нагорный Карабах, Абхазия, Таджикистан но пӧртэм ожмаськон пыр мукет интыосын службазэс нуэмъёс Балезинын ожгар нуналзэс пусйизы. 100 нылпиос «Шундыкар» лагере мынозы. Та нуналъёсы быръён радъяське. Ортчем кӧснуналэ крезьгур но театр отрядъёсы сюрыны мылкыд карисьёсты эскеризы. Табере радызъя. Ижысь трамвай огъет матысь аръёсы воштӥськоз. Туннэ тросэз техника вужмемын но воштэмез кулэ каре. Ужпумез синйылтӥз Элькун тӧро Александр Бречалов. Трамвай паркысь 80 процентэз техника вужмемын, иворто кивалтӥсьёс. Техникаез выльдонъя бадӟым программа луыны кулэ. Солэн дуныз ог 2 миллиард манет. Та ужпумъя кенеш Александр Бречалов Ижысь депоын радъяз. Солэн ивортэмезъя, Ижкар «Умный город» федерал проектэ пыриз. Соя электросазнэтэз но озьы ик дугдылонъёсты выльдыны луонлык вань. Со понна матысь кык толэзь ӵоже ваньмыз эскеремын но чотамын луыны кулэ. Нам нужно сделать расчёты. У меня нет сомнений в том, что этот проект, он сложный, потому что надо смотреть не только, как купить новый трамвай, надо внимательно посмотреть, что из себя представляет маршрутная сеть, нужен ли здесь трамвай, а здесь троллейбус, и наоборот. Безусловно, надо это увязывать с автобусными перевозками. Озьы кылем аре Ижысь трамвайёс 85 миллион пассажиръёсты нуизы-вайизы. Та лыдпус арлы быдэ усе. Соин ӵош предприятилэн табышез но кулэсме. Техника выльдӥськиз ке, югдур но воштӥськоз, шуо ӧнерчиос. Вылӥ дышетсконниосысь приёмной кампанилэн берпуметӥ тулкымез ортчиз. Табере вузъёслэн сайтъёсысьтызы нырысетӥ курсэ кутэмъёслэн списокъёсын тодматскыны луоз. Удмурт кун университетлэн приёмной комиссияз Антон Крестьянинов анаеныз Грах ёросысь лыктӥз. Абитуриентъёслэн уката но сюлмаськытӥсь вакытсы кутскиз. Кин нырысетӥ тулкымын, нош со 29-тӥ пӧсьтолэзе но 3-тӥ гудырикошконэ, бюджетэ пырыны ӧз быгаты, туннэ берпуметӥ нуналзы. Мынам оригиналэ нефтегазовый ужын кылле вал, но отын поступить туж секыт, мон второй волнае кыли ни. Табере потэ прикладной геологие сётэме документме, оригиналзэ. Надеюсь, пыро. Пӧсьтолэзь пумын Удмурт кун университетэ льгота но квота улсын 109 адями кутэмын. Эшшо 766 абитуриентъёс 3-тӥ гудырикошконэ. Вань вылӥ дышетсконниосын сямен, татын но 80 процент бюджет интыос тырмытэмын. Туннэ кылем 20 процентаз пырозы. Кыкетӥ тулкуме ӵемысь лыкто федерал вузъёсы оригиналъёссэс сётъям абитуриентъёс. Петербургысь, Москваысь, Казаньысь берытскем абитуриентъёс туннэ ӵукна ик вуизы ИжГТУ-э но. Рейтингез чаклало. Можно котькуд специальносте пырыны и чакланы ачиз интыдэс. Ну, кыл сярысь, конструкторско-технологическое обеспечение машиностроительных производств. 76 инты милям учётын вал та специальностья, 65-ез пыремын ини ми доры 29-тӥ пӧсьтолэзе, укмыс адями вал ми доры зачислить каремын 3-тӥ пӧсьтолэзе, и кык гинэ инты кылемын на туннэ нуналлы. Мукет вузъёсысь трос балъёсын вуэмъёс нырысетӥ тулкым пыр потэмъёсты палэнтыны быгатозы, шуэ ИжГТУ-ысь приёмной комиссилэн валтӥсь секретарез Михаил Дягилев. Соин ик бюджет интые пырыны быгатымтэос понна нимысьтыз ӵектонзы вань. Соос быгато милемын договор лэсьтыны, и со договоръя кык ар умой дышетскизы ке, куиньёстэк но кыкъёстэк, соос быгато бюджетэ пырыны. Милям сыӵе практикамы вань, кык ар дышетскыса, соос пыро бюджет интые. Кылем арынлэсь тросгес абитуриентъёс быръизы туэ Ижкарысь гурт возёсъя академиез. Туэ бадӟым конкурс вал, вань направлениосы, можно шуыны кулэ, заявлениос трос сётэмын вал. То есть абитуриентъёс, дышетскисьёс школаын, видимо, решили выбрать именно милесьтым академиез. Вань вылӥ дышетсконниосын 8-тӥ гудырикошконэ бюджет интыосъя приказъёс потылозы. Нош приёмной комиссиос таин ужзэс уг йылпумъяло. Заочной амалэ дун тырыса магистратурае пырисьёсын ужалозы. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Моя Удмуртия» телеканал. Нош Красноярск улосэн ӵош куректэ Удмуртия но. Туннэ отын кайгырон нунал. Тодады вайто, ортчем кӧснуналэ Красноярск улосын Ми-8 вертолёт пазьгиськиз. 15 пассажиръёс но экипажлэн куинь ёзчиосыз быризы. Быремъёс пӧлын асьме улосчимы Камиль Хисамутдинов. Ваньзы соос мувӧй поттон удысын вахта амалъя ужало вылэм. Нырысь валысь эскеронъёсъя, Ми-8 вертолёт Ми-26 вертолётлэсь омырын груззэ йӧтӥз. Авиакатастрофая уголовной уж ӝутэмын. Бырем улосчимылэн чыжы-выжыосыз коньдонэн юрттэт басьтозы, ивортэ элькун кивалтэтлэн пресс-службаез. Афганистан, Нагорный Карабах, Абхазия, Таджикистан но ожмаськон пыр потэм. Мукет интыосын службазэс нуэмъёс Балезиное люкаськылӥзы. Пумиськон элькунамы кызетӥзэ ортчиз ини. Балезино каргуртлэн шор площадяз сылӥсь монумент доры элькун но ёрос кивалтӥсьёс, интернационал ожгарчиос нуо сяськаос. Дэмен буре вайо берло ожъёсын быремъёсты, данъяло отчы пыриськем ветеранъёсты. Туала вакытэ таӵе ужрадъёслэн кулэлыксы туж бадӟым, шуиз элькун тӧролэн но правительстволэн администрациенызы кивалтӥсь Сергей Смирнов. Такие мероприятия крайне важны, и не только для того, чтобы поклониться павшим, не только для того, чтобы сказать спасибо их родителям, которые воспитали таких достойных сынов, но и, конечно же, для того, чтобы была жива память о подвигах, которые совершают постоянно наши солдаты. Огшоры пиос луизы геройёс, азьланьтӥз Сергей Смирнов. Туннэ но соослэсь адӟем карыса пиосмы геройёс будыны кулэ. Со понна элькунамы бадӟым уж нуо асьсэос ожгарчиос. Чапак со ужез возьмато Шаркан ёрос тӧролэн воштӥсезлэн Владимир Макаровлэн гадьпусъёсыз. Солэн кичӧлтэмезъя шаерез гажан мылкыд пыӵатонъя ёросысь пиналъёсын ужрадъёс ортчытъяло. Нош ачиз Владимир Макаров службазэ Афганистанын нуиз. Нырысь валысь сиён пӧзьтӥсь вал, собере ачиз куриськемъя сое охраная взводысь стрелоке выжтӥзы. Армие мыныны асьсэ пиналысен ик дасяз, спортэн эшъяськиз. Ми ведь в советское время озьы вот будэмын, и, наверное, а воспитываться кариським как раз тани быдӟым Отечественной война дыръя, со вот книгаосты вот лыдӟыса, соин ик вот соку милям вот поколение вот сыӵе вал, армие вот мынэмзы потэ вал, и уд ке, тем более вот деревняын озьы на вал, что армие уд ке вот мынкы, ну, вроде тон кыӵе ке асэсырмымын, а мар-а. Праздникез берло ожъёсы пыриськем ветеранъёслэн ассоциацизы тани кызетӥ арзэ радъя. Таяз радэ люкаськемъёслы, нош соос пӧлын трос вал егитъёс, пиналъёс, ожгар техникаез, ожтӥрлыкез, нош патриот клубъёс быгатонлыкъёссэс возьматӥзы. Озьы ик ожгарчиос но егит спортсменъёс мини-футболъя вожвылъяськизы. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын тылобурдо гриппъя карантин эшшо одӥг ёросын ялозы. Лаборатория эскеронъёс Дэбес ёросын вирусэз шараязы. Тодады вайытом, кылем арняе черлам тылобурдо Эгра ёросын бырыны кутскиз. Али Дэбес ёросын но карантин ялонъя уж кагазъёс дасясько. Соин ӵош бускель Якшур-Бӧдья ёросын югдурез чакласа, чаклан но калык пӧлын валэктон уж нуон кужмоятэмын. Ветеринаръёс но муниципал кылдытэтъёслэн тӧрооссы тылобурдоослэсь лыдзэс эскерыса возё. Матысь ужаськом населением района. Вдруг милям но тӥни со птичий гриппоз, ведь со кыдёкын ӧвӧл ук, Игринский район. Курегъёссы, кӧня тылобурдоссы гуртын. Выявляем количество поголовья на 1 августа 4 сюрс йыр, но али милемлы тани туннэ-ӵуказе поголовье птицы сёто ини выльзэ. Мон малпасько, со луоз намного больше, потому что каждый гужемлы чисто чипы басьто. Ижкар-Дэбес трасса вылын валъёсты ӵошатсконэ нуись автомобиль сюрес урдсы бекмылляз. Ивортэмын элькунысь иппотерапия центрлэн вотэс бамаз. Машиналэн ӝоглыкез 60 иськем гинэ вал но, прицепсэ со пала-та пала сэзъяны кутскиз. Автомобилез сюрес урдсы зӥртӥз. Валъёслэн лыоссы чигемын ӧвӧл, но трос кырыськем но шуккиськем интыоссы. Центрысь ӧнерчиос соосты ас кужыменызы йӧнато, но эмъюмъёссы тырмыт ӧвӧл, ивортэмын вотэс бамын. Та арня вискын тодмо луозы Шундыкаре быръем пиналъёс. «Шунды» огазеяськон шараялоз списокъёсты. Оглом 100 нылъёс но пиос. Соос быгатонлыкъёссэс усьтозы 11 отрядъёсын. Шутэтскон нуналъёсы ӧнерчиос кылзӥзы, учкизы крезьгур но театр отрядъёсы сюрыны мылкыд карисьёсты. Елена Слесарева тодматскиз куд-ог усточиосын. Кӧснуналэ Эшъяськон юрт крезьгур куараосын тырмиз: арган, гитара. Нош Вавожысь нылъёс крезен лыктӥллям. Саша кылем арын фольклор отрядын быгатонлыкъёссэ шараяз, нош туэ тани крезьгурчиос доры сюремез потэ. Мон шудӥсько крезен, гитараен, гармошкаен. Мынам потэ сюреме крезьгурчиос отрядэ. Оскисько, быгато шуса пырыны отчы. Пичи Пургаысь Данил Ефимов но крезьгурчиос доры куриське. Пияш сизьым аресысен арганзэ кыска. Сперва ачим, а сэре Антонова Катя апай дышетӥз, а али, ну, восьмой классэ мон музыкальное пыри. Ну, давай что-нибудь исполним, что подготовил. Крезьгурчиос отрядэ сюрон понна 14 пиналъёс вуизы, нош быръёно ньыль-вить муртэ гинэ. Владимир Жуйковлэн малпаназ крезьгуро группа кылдытоно, нош отын солэсь трос пиналъёс кулэ ӧвӧл. Жалко. В прошлом году было тоже около 10 человек, по-моему, и в итоге в Шундыкар поехали все. Я распихал по остальным отрядам просто. Потому что дети на самом деле очень талантливые. Туэ азьвыл аръёсын сямен улоно шуыны пӧрмиз. Нылпиослэсь вуэм куриськонэз 180 мында. Нош лагере инты 100 нылпиослы гинэ чакламын. Огъя 11 гар. Куд-огаз туж трос вазиськемъёс. Выль отряд фотоискусства, милям туж трос заявкаос отчы вуизы, ог 30 пала. Туж трос заявкаос вуэмын фольклор отрядэ, озьы ик туж трос. Тоже 30 пала, уг тодӥськы, кызьы выбирать, быръёзы милям ӧнерчиосмы. Яша, Яков, улэп на, пие! Вӧтъёсаз шыпыртӥз анаез. Лэчыт пурт кадь ивор собере. Ми татчы, бадӟым Волга дуре, пӧсь ожын тушмонэз дугдытӥм, кыдёкысь политрук ивортӥз. Ӧжыт ӧвӧл мылкыд карисьёс театр отрядэ но. Татчы сюрон понна нылпиос кылбур, басня но прозаысь люкетсэ дышетоно но возьматоно вал. Жаляса верано, куд-огез вань куронъёсты лыдэ басьтӥллямтэ. Потэ разноплановый, разнохарактерный образъёсты нылпиослэсь адӟем, соин юасько: вань-а басняды, прозады серьёзныйгес вань-а, валаса вал-а. Анастасия Иванова прозаысь люкетсэ гинэ арня пала дышетӥз. Тани татын ми койыкен тодматским. Визнанъёс сьӧраз ваиз вал со. Вӧзаз ук пуктӥз но, ӝик-ӝик чигтӥз, чупаз. Нылаш миым но театр отрядын шутэтскиз, быгатонлыкъёссэ волятӥз, туэ но отчы ик сюремез потэ. Туэ пиналъёс Булгаковлэн «Зойкина квартираез» бордын тыршозы, уж бадӟым но, секыт но. И басьтӥсько мон серьёзный произведениосты, малы ке шуоно, дышетэм потэ. Пичи сценкаосты соос школаын но лэсьтыны быгатозы. А сыӵе бадӟым спектакль, полноценный спектакль, куддыръя луонлык но уг луы. Театр отрядэ 10 пинал быръемын луоз. Огъя списокъёсты шараялозы та нуналъёсы. Нош Шундыкар лагерь ӧсъёссэ усьтоз 22-тӥ гудырикошконэ. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Можга ёросын выль элькун шулдыръяськон ортчиз. Сюги шур дуре шаерысьтымы ёросъёсысь делегациос, бускель улосвылъёсысь удмуртъёс вуылӥзы. Можга ёросын выль шулдыръяськон 15-тӥзэ радъяськиз. Фермеръёс, нимаз сад-бакча возисьёс, озьы ик кисьмам емышъёссэс но ас поттэм вуззэс адӟытыны, вузаны вайизы. Праздникын пӧртэм площадкаос ужазы, отчы быдэ вуэмъёс, спортсменъёс, семьяос, арлыдо кузпалъёс пыриськизы. Пусйымон, арысь аре тросгес лыкто егитъёс выльлэн йылолъёсыныз тодматскон понна. Элькунамы мотовездеходъёсын ӵошатсконъёс ортчизы. Куинь нунал ӵоже трасса вылын 100-лэсь ятыр спортсменъёс вожвылъяськизы. Ӵошатскон сюреслэн кузьдалаез 500 иськемлэсь ятыр луиз. Трасса Дэри, Вотка, Шаркан но Якшур-Бӧдья ёросъёс пыр ортчиз. Спортсменъёс ас вылазы эскеризы нюлэс но бусы сюресъёсты. Ваньмызлы финише вуыны ӧз удалты. Ӵошатскисьёс пӧлын тодмо адямиос но, кылсярысь, Сергей Карякин. Со Дакар но мукет та выллем дунне ӵошатсконъёсын вормись. Таяз радэ со кыкетӥ инты басьтӥз. Вормисьёс пӧлын озьы ик Удмуртиысь Фарид Губаев. Раллилэн куинетӥ люкетэз ортчоз Челябинск улосвылын куарусён толэзе. Шаерысьтымы командаос но нырысетӥ инты понна нюръяськозы. Нош таин туннэ понна ваньмыз. Пумиськом огдышем дыре. Ӟеч луэ.